Ah! Amici! Benvenuti a questo nuovo appuntamento per la rubrica Carlo e Giorgio a You. Che sarebbe Carlo e Giorgio avanti YouTube. Oh, avanti YouTube, prima di quell'era tecnologica, no? Sketch che non ci ricordavamo nemmeno di aver fatto. Come ad esempio questo che andrete a vedere, che parlava dei peocchi. Vabbè, ma scusa, scusa, ma abbiamo una platea mondiale, dillo almeno in italiano, ecco. Questo sketch che parlava dei pellocchi. Pellocchi, i calvi, la calvizie, amici. Eh sì, che adesso oramai è sdoganata, ma a quel tempo non ancora. E dunque facevamo questo sketch di due amici che si incontravano e che i capelli li stavano perdendo tutti e due. Quindi, buona visione! Ara che ti no serviva che ti te metesi. Ma xe del 98, sto qua, eh, ancora che gera. Ciao, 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 ciao. Oh, ma ti tol qualcosa? Sì, un spritz al bitter, grazie. Ma no, pa' i cavei. Ah, pa' i cavei, eh. No, ma adeso i me ga dito de provar co l'agopuntura, sì, che queo funsiona fiso. No, xe frision de giaso seco, quei sì. 120.000 lire a seduta, ma ti sa che ben che fa? Rinforsa? No, ma rinfresca. Pol esar anca el cambio de stagion, sa, parché queo vol dir. Ma se stagion no ghe xe più. E ora par queo continuo a perder i cavei tuto l'ano. E el trapianto? Sì, go quasi deciso, me faso el trapianto. Ah, sì? Xe rivada na tecnica novisima. Sì. I te cava i pei da e spae e i te i mete sul peto. Sì. Quei del peto i te i mete su e gambe e in testa i te trapianta e barba. Ciò, ma quei de e gambe ti i perdi? No, quei i faso butar via parché i me fa schifo. Adeso mi invese tento el tuto per tuto, me so fato rivar da l'America una machina che ti inpianta na placa de aciaio qua in mezo de a testa e a ga dei tiranti e tira e a pe de qua e tira e a pe de là e a cerica se strenze e ti torni perfeto, no? Scusa, ma se tira e a pe de qua e tira e a pe de là, e rece dove te vien? Va ben, e rece te vien qua cusì, ma basta adatarse, no? Oh, ma ti sa che un me amigo che la ga provada cusì adeso el ciapa anca Sky. Ma che ve lo diciamo a fare? Ma che ve lo diciamo a fare? Ovviamente continuate a seguirci sul nostro sito www.carloegiorgio.it. Eh sì, e ricordate che ci trovate anche su Instagram e su Twitter. E se visitate la nostra pagina Facebook, mettete un bel mi piace! E se questo video vi è piaciuto, condividetelo, condividetelo! Con i vostri amici, con i vostri amici. E con gli amici dei vostri amici, degli amici, degli amici.